Apar na kwenda kuri somo. Kura dok i somo, akwo dong'. Dong' medo piri wa kuri sino dong' ka imeri mena da dwogo dong' imedo para lembe dong' para do. Ko ing'eyo an ka dhiri ma podi atie e, koni oro para piero abiro. Amina gi tut oro 35. Kara mon di ot ku nyome. Ku nyome, itie dong' ero kila tima kuri do. Iya tima kan. Oro pira, iti tima. Abi ka ti yu ke yani. Ke wuyi na ba. Ya na ru yini na. Yim sa ko ringi do. Ero de den be yini renga. Anda an ca ringi de. Dong' ma peri wa kuro oro 35. 35. Ya lem na pe ba. E tira ma kumeno. Matata. Anuti. Ere kani ga? Nyinga Matata no ka mi tungo ba. Ko wi aryo, Rita gi ku Matata i. Min Rita. Yo, yo, ya, kara alwong'i Matata. In tie nyingi ma con ma podi gima gama ca. Alwong'i Matata kumande ipe tet kwe pe kuca. Na ipe de bang'a ma semi daki. Ite kinyi to dong'. Ini kara paro lem mega de ng'era ng'era mi tugo bo. Lem eno tye kumeno bo. Awi, nani, Ereka ni kanye? Ereka tye. Ereka. Kaza uri, nyathine nang'o be winjo ni kuno jwe penyo Ereka ni kanye, nang'o be ng'enjo kare. Ndume dong' Rita weka lwoko sani de en ba. Ni mane? Yo dong' ino noko nange lwoko sani. Rita weko bare lwoko sani dong' en. Baba uriyo ba? Metre lwoko pir tabu no dong'. Baba. Dong' wek dong' abici yo gira kuja ne. Baba. Nani? Kudi ke bar wiya. Baba na mundi sende moko. Sende mira? Sende moko nang' beri shuri yodo jak mi bang'ani. Sende ci tiga mi somo. Ngoro mi bedi culi somo na ma ku piri mi dong' bang'a, ce bedi culi para gira wa acel. Ilo be ci ponjiri ko kani ke? Ngo ya ponjo dong' ne ori gine ne moko ora ng'atu ne moko ca. Rita e. Tek kana ma kanyo inwang'o nyo wi doko tek ka i odi ni. Tego wic peri ca ikele ngo ibo wu. Wu eni. Ikele ngo. E ber ka nang' inwang'o jal moko be miyo tego cwinyi i. Ma ka iromo ka ci giere, ci dhi giere agiera, ma ku idong inwang' kudo ba wuri ot ka. Nyiri dongo, nyiri dongo. Mama, an dong' adongo. Nyiri dongo, ci dong' tekri ma ka inwang' ithiki, inwang'o ot iri, ci dhi inwang'o ot iri ot ka kendo via anwang'o nya, thuno aryo i ot acel be romo ngo. Mama, in na nwang'o dong' iromo. Ang'wen ngo, acel ngo, ang'wen. Ang'wen, ang'wen, dwakere, odoko di, wa ang'wen. Thuno re mutye ang'wen, yo acel go tiyo go, baba, nyathina acel ma nyako de ka wiye tek de pare jukune. Eromo bedo acel ma co de ka wiye tek pare jukune. Baba mara, baba mara, baba yunde mi. Iyo ke giri yo cumere ke wok oko kule pare. Alwong'ore ngo nia ai tin ne dong' kuno min Rita de. Alwong'o nya min Ereka. Tim ibelwong'o min Ereka. Ai tin ci min Rita de dar thum. Bo, lembe tiyo mai. Ng'or ca ineno edoko negi? Ng'or dong' nyinge ca ka bici kilo mac ba. Aha. Ng'or ca aneno nya kici pon moko kilo gi pi kudan gira boge. Ng'or ca. Nang' amite ke bogre ke edok i makwar ca. Amito oro weni nang' Ereka nyam. Ereka indi. Ba Ereka tica de sagu. Bo. Nyamino de weko lembe se dong' dong' ikore. Dong' urwo ka yang' ibicidho. Rac umbe. Nyeri no raneno nyang'o, nyathino dong' eraro ci obor ba? Nyathina dwoke per ba wayo mira mino konto kwindi. Ni moko gima kumano dong' useno. Nite dok i kuca wamre to miyo ketho kedi de i kume. Akwesira. Jarimo, an ke de ing'eyo atie somo, wala somo nyanda wuce dok kende mi tugo. An atye para kucane kwa para radi ba. Eni naka mama wolo cungi toka, kana atimo racu ni mama cwaka. Red ma tin ne, aje kwa sini mi somo na. Baba be culo wiya somo nyanda wuce mi bang'a ngo. Red mama daru wuce ya, ina tieko. Jarimo wi ber ngo. Kene nyai jigo somo de ikore re, in ma romo fodi ci kwa usende. Nang'o dong' a bere mi wang' acel bang'a ka ca shura bedo dong' ba professeur ne dong'. A wi ber ngo na dong' ici dhi giera giera wang'a. Aca ke adong' agiera, Jarimo, kene an ba, eni an inena ba. Atie koni oro pira do pika wodi. Awotho kanisa ma tung' tung' jubibolo ler wi asamu ya weka bu bolo ngo ler di. A wi ma ka re ngo ywe bolo, ka bed ka wi acel. Atie kodi kanisa mi anwang'o ya lema Nzambe ya ka saa adong' giera wang' acel. Nyo kodi kanisa mbe, wiya nyothre Jarimo. Rimba ire ka ibiweko jal no ci, dong' ibiti paco. Nyithindo nga bedo ni thate mi paco wang' acel. Dong' an wadok oko mama wan aryo wang' acel ki bathate. Dong' ake miri paro moko. Ni andhu wang' acel. Ing'eyo co ma kawoni, ka giwinjo nya mugisa tye ci gigemi wang' acel. Jarimo, an ka abiyero mugisa ne ma gimu mbe. Tim geste do, kethin wang' kura. Atimo système moko mutye, geste, geste, système do. Ci abin wang' kura. Abin wang' kura, ci jal gamo gama wang' acel dong' mumedo wa gi sini moko de ca. Ci unyo mondo. Jarimo, ineno ba, an ya 2000 ca. Atieko ba ex garçon no. 248 garçons ma atieko ba ex ba, re acako yiko co mugisa moko ma vuta vuta i de pe, lem moko de mbe. Jarimo ni ing'eyo de. Wala winjo Jarima. Ci dhi ng'iew teste no. Mutye fo seri. Mutye ranga reko. Ci atim ni nedi ro kora winjo. Adi ci dhi wonde kuro nya itye positive. Ci ale gemi wang' acel. Ci kama par wang' acel. Para neno teste mutye ranga reko wang' acel, ci kama par wang' acel. Rema, ende to imiya apar ma copa, nyero kara be ng'iew teste lem, ci abigam rombo. Ma nang' adong' miti Jarima apar ma waco kuri biri kuro ba. Zashi. Awinjo. Lembe ni negi. Lem ber. Iciew maber. Tinde ki, ibo cidha zo nyapa i somo lero. Tinde waco penya no, gagalo da nindo pare Ledi, dong' apore dong' matati. Ibe somo ni bedo munganga. Ai con, ineno somo mu somo ni ai ku gweno ni turu ku. Nya ci somo ku gweno ku reto. Wande ni turu tin mondo wudo ba dok pire ndi, wubo cira cira pa ka ininda ninda ino ni bero somo ninda. Ngo tinde sare mu kadho na kada coco. Bas kere nya piyo piyo. Wande ki ci ube tulo wa hospital ka ndi nyathi sa moko mi yom kendo re ike pino nena nya nong ba. Besa. Awinji. In idongo Jarima. E watiyo de nyathi kuloka gima nyithindo thindo eni. Kuloka. Yero ma thindo. Nyako para ca usomo kugi. Nyako weca. Nyako wasomo kugi do. Nyako ca yero bedo riek, sama bedo ponjo, uponji mi tugo. Kiwinja nyako wasomo, nya nyako bedo riek. Besa, iji cako wok, dhogi cako nywaro, harusi para ba. Wiye bedo mbe andha do. Wiye bedo mbe andha. Wiye bedo mbe andha. Rieko obedo mbe, wiye bedo mbe, rieko bedo mbe, rieko bedo mbe do. Bedo riero, bedo riero. Dong' magi ma timo de mbe, in de gima. Ngo, ngo gima timo mbere, ngo, atumi tije, ngo, atumi tije, re ba. Do, ebe bino. Ebe bino nene cha, bo. Dong' igwok dhogi no, re ba. Dhoga na gwok, bebe, karibu, ha? Eni waku Desa wabe katongo ndule na yil moko eni. Wamito wajem na yil eni ku champion. Ibino chire. Desa, in gire dong', gire dong' ibedo kedi. Kong'o moko tye bo, Desa. E ka nyani bino kumeno dong' ayero nia in do idok, idong' igam nini moko aryo, iwotho bilo, nang idok. Somo dok. Lem yero cha ke gwok dhogi ba. Ngo, lem yero cha gwok dhogi ba. In dong' ng'ela mi gwok ngora. Adesa ngo siedhi do. Do ka uge muru bedo zodo jurimba ba mede wasomo ko. Ja weka, weka ja. Ngo in abira ko jine ano bebe ya. To ka i Kampala na shongu. Ana ke izo. Ya ber. Ineno bino peri ne bedo brusque. Di ne so, ne brusque ara, di pare si, ne ara go. Nyero ng'ati mi madha ke bedi brusque. Ne bedo brusque yang. Le moko tye ke tabino. Ne na ti de ju bara winjira ber de ngo. Iwinjiri ber ngo. Do. Malaria gi. Ke gam ginde ke neno. No ke gira ngo. Ne no meti chupo mi wang'ara. Ngo, ngo, e tegi ma. Idhi boy sa si. A boy sa de ngo, ke gonye ke nene do. In ikine nyuta ngo en. Ngo, en nyuta. Yu kwanyo mi juma bena abi hotel no. Ngo, ngo, en tie para gira, do tie para gira. Ii, en kimi tera ngo. Ngo ana tie ko pe ko nyina de. Yesu Kristo. Ngo, weka ke penji penji. En mi tera nia in itie nia iwotho ko nia ja mugisa. Ngo, ja mugisa, nga tie ko mugisa. Itie ko mugisa. Yai, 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 yai. Kara itie very, very, very well. Ake we shangula man wang'i so. Itie very, very good. No, ene kiri duwa timo ne na kari podi da okide. No kara okide. Ana mwa gamra mwa gamra wa. Kwa shiri neno mama gi ko papa gi dong' de dong' gimara doka we ko. Eno dhiang' moko adek, because she was luba mi King God ba. Ko shi da wang' acel do. Ake da ko sielo ng'acela de bir pa mama. Adek gibi chama chama. Ora ni ke to pinyo gibi chama ne ne. Ngo do le me ko piano da ka shwa ka. Ngo ngo won maber, ha won maber. Na ko no nga shol de za taxi man, re mu teri ko moto ya. Nang de ke shwa nang. Ngo, do ki is no moto nya. Ha, cari ma ende ayie, ayie. Plan mi mio, urum pare cawa nga jal pare bebino mio pare bino dok pare dok choko dhu mal mo dho kara cel. Ineno ayero ngo iri eca. Ha, cari mi ngo majo. An apira ni nia awecho yo en ko atie gi mang'eba. Aye dong' ya. Amii iri ba diela acel, ng'acel. Re ka lembe tie kumeno. Re uketho ugucidhi ba juru nyodo mu gude kala rungi ya. Nyodo ka nyu ni mama yugo baba. Ka ngi jal du tinga bi nyuta ni jupagi. Ka lembe du rumbo ng'acel. Ende mi abar mi tugo jare mo ende du pare ya. Ayaro cinge ma ce okwi balo. An bero ca eni ngo. An no adako do nya. Iluongo ang'o miluongo wo be pud ing'om. An no ma ino atie dhiang'. Ema weche pang pang. Ngo, atie dhiang' ng'acel. Eri ro ci thumi. Ngo, atie dhiang' ng'acel. Baba ya. Mama pira tagi. Baba ya ni nani mako pare bota miel pare do, dhiang' moko bini pas ng'acel. Yo, nyara ubedo oro zero. Wodi goyo musira swaba. Janda kuma yende wodi kendo ng'ano koro mako cinge. Ngo ati oro zero. Ngo baba, baba ko le. Nang ne to wuto de kuwero ni kara celo. An abiwinjo lembe no, nia yienga mukadhu cha. E dong' nyathine be wechi, be wechi, be wechi, wechi. E dong' iri ting'o lembe cha ni lemi blague. E iri nwako woni ka welo bebino pacho ma iri welo bebino ngo, welo do ni kani ja. Karibu. Karibu. Itie. Wario ka bedo de tie. Baba, mama sheka mutu. Wafoyo motne. Wawotho ndhu waku Desa eni. Wafori. Wan e pare wape ira sido ng'ayero nia ya, anwang'o re ng'at ma ginde ng'ama wecho kaliende mbeshi. Dong' anwang'o nia amito dong' watum dho kwalweni gira. Jalo wukile marac mba. Keti anyo ng'are ma dong' lebe shi wang' ira. Ng'om dong' dongo. Ng'om dong' dongo. Moko yudi cidho giri de dong'. Moko no juore i simu. Moko juore i simu de lembe romo. Jalo bi wecho lembe tap. Eno chieng' nyi ruendi ating'e iza malo malo malo, enyo mulo kum polo. Nyathin en tie ko mugisa para ke. Anwang'o mita ka kilo mo bash moko. Mo janga jalo ko ba yeri dhiang' adek. Dhiang' de giri de ngo. Bo. Eyo. Eno dong', eno na mugi to ayero nia Desa gini chini was dhiang' kuna nia omito dhiang' nia. Emin Rita. Mito bed dhiang' ma wotho ku tiende ang'wen wang' acel. Dhiang' eno dong' ma bicidha wacho was a bang jadi mi boucherie la grâce. Mito dhiang'. King God. Eno nado dhiang' no wacho gamu de wachi keto chong sila kisa den du. Desa. Jalo bi ashwak lembe na pida. Dhiang' no sabo kile no mito. Wakil piny pa malo, piny ma dak zo wang' acel. Dak lembe zo wang' acel. Kito rudo nyong bar do. Wan dong' aparo ketho wabino, program wabino yie. Be lembe na to dong' mana na nyong choko dhoge wa. Man ke chela mugalo de ngo. Desa. Ibimiyo nyar America cha shia ni cha dong'e. Ibimiyo nyara cha. Nyar America. Santo la. Ayo. Bien, bien, bien. Okay. Ni mo ya wiye ni. Ma ende papa mere. Jalo di bano ngo, yes. Ko bano ngo. We kud ibani abana we. Banu ngo ba we. Ya aketho ko ma ende. Ke ti kika e kino. Wolo we wa ngema le. Wafoyo. Dong' iru dong' musi wang' acel. Ba wan. Woth Mungu maleng'. Gel Mungu ku nyara bilali. Jalo bi na ngwa ya belu ende. Afoyo zongo. Ma gima biche sende. Eni pare dhiang'. Wegi che nyawa bir kucha. Lembe an ang'eyo nia nyathini kule pare mi pang pang eno. Kule pa somo gi me kwera ng'ang'o. Eno. Nyathini nwang'o to ngo mugisa ba ne oro zero cha. An aparo nia. Kaka titi neni. Nyathini ba daro nwang'o mugisa. Nen calo jalere mo nyoto gile pa somo. Dendo jalo do. Inyang' de. Jal ma calo binyutho gire pa somo ca. Lembe an akwa winjo. Munyo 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 lembe nya. Tin de ngo ca. Ci dong' tin jal fo kelo wiye gire ni, musana kelo dege. Nyira. Wan ogam wa dhiang'. Wan watime bad bei mira ma. Watime par be mira ma. Eh, Desa. Eh. An be, lembe ni nyero kum ma nyiri nyiri. Oh, Mira. Yara lem moko, amito apenji ku, ka kwa gin jal ma ratego ca cui ma nyanumu numu ngo. Eh. Eh, dong' imito penja lem ma malatu ngo. Eh, ngo. Amito apenji fu jal meru ngo. Eyo. Eh. Ile mana gin de, wawinji wan na i jeku mugisa ca, nyo lemanda re. Mugisa tie do. Inyang' mutu manda. Mugisa ke bino kuta ster keca do. Re, cie bino ku cipiro gami ing'o ngwa ne peri. Ma ebino kuta ster do, ma neno kwa ng'ari ozo. Manya itimo leng' ludo, eh. Lem marac umbe. Ah, Desa wa. Eh, itimo ling', pare kende kende wan wadar mwa lembe re. Ngo, kosa ngo. Eh. Gin ma jal ni be yero ni to, wi min to piny ni tek ba. Ba, ka kumeno an amito dong' aketimo ang'o, akecidhi bang' dokter. Eh, Papa Lady. Oui? Kadh kuni. Akadh kumeni. Eh. Awaco ke piny aneni. Eh. Nyo tic ma abetimo i hôpital ca. An abera bedo radiologue. Eh. Aneno ni nindo pare dong' cako becidho. Nindo da can dhano. Famille mwa eni ang'eyo nya expérience mi bedo munganga kokoro, Mungu mio bodho ni tie i pare, bibedo munganga kwa. Ii, copire ro. Eh, in de pare uru wabicidho timo tic moko i hôpital, in amito nya stage, cidh icak stage pire de ka keca, iwinjo? Afoyo. Abicidho class, ibicidho timo pire tic ka keca, kara idok ibed itim tic ka karaca. Yeah. Iceng' uru ka sa moko abibino ti, koro nyonga biweko ng'om, kum dhanu riyo njangu. Adong' ka keri. Te lem ma wakwedha bini be ng'ine ni eni ya. Yeah. Afoyo, wabinen ba. Wanen. Nyamego in wi aryo zo. Wi aryo zo, mugisa ni doko be rwinya rwinya. Ngo, mugisa ni mako nyulo nyulo kuno, ukumu kuno. Ebed ewuo, mu sa moko cidho gi rwinyo gi ewuo. Eh, age mi gore wi mugisa mukumure ba. Ah, ngo, kurana ngo, ng'ene ng'ati ukumure. Lembe ni cako be cicoro no re, muketho dong' ena be cicoro mugisa makuru no re ma cidho malo. Eno tung'o mae. Wakecidhi bang' docteur. Bang' docteur. Eh, wakecidhi ke upi. Docteur wa ne re, cinga pi mira da nwang'a. Eh, ka yene. Doka wona, doka dong' be. Kara moko ba docteur nwang'o nyathin no dong' cal ebe neno ng'olo moko, na edok i the tiendi. Edok i the tiendi. Kara jubipimo. Ai, e wun. Ah, e wun. Ngo, wake wacidhi, acik ku docteur dong'. Do lem moko pe, wawoth kuno. Eh. Dhano moko tundo. Cing' nang'o, awaco bin. In de na awaco bin. Mondi ka bedo ti. Wafoyo ya. Eh, bonjour, monsieur le docteur. Dit, wafoyo, bonjour, monsieur. Eyo, eyo. Oh, nang'o podi jalawu ma in de m'ubin stage, ndi watie ku kuda trece moko nyanok e. Yo. Ke nwang' kabedo moko nyanok kakano. Kecidh imigi, kecidh imigi, zace. Kecidh imigi kabedo moko nyanok kakano. Docteur, dara trece moko kudi abele. Pardon, docteur. Wan ne wabegalu ngo e. I tiendwa, i tiendwa, yath nyithi lembe nang'o pong' dupa dupa. Ing'eyo. Ikebed wa ku kisa moko nyanok. Ing'eyo i od yath ni wabetimo lembe, man bewotho kathiri pare, lembe ceke saa pare beroma roma. Wadar ng'eyo nya utye welo mwa, wabiso kite kuru. Nang'o nwang' watye ku lembe moko, jaremo kebin nyanok. Nyathi acel aryo moko ni kami kiro i kumi, wan ne wakedar lembe kara wawok ya. Kebin. Eh. Okay, ineno. Kecidh ku dhanu no, cidh kugi i salle de réception. Kuca kecidh penjgi nya giwotho kud i cang'o, ka icidh wec ku ng'atu ma wego ne ca. Yeah. Eh, ka ibino nyutho ira, eh? Yeah. Okay. Aya, wi de nya kwa binde. Ila mi nya ikin. Ngo, lem moko mbe, docteur, lebe nywaro nywaro. Nywaro, nywaro. Kanu ngo, jubibi kama gero. Ah, bo, wakemond ku kande. Eh, wafoyo ya. Eh, jal, wubikwaya wu kudi wan kendo kumeni. Gore maber. Eh. Eh. Eh, bo, an apenjo nya lembang'o mukelo kuni? Wan wawotho mi natara tieko mugisa. Mugisa doko dwi ang'wen zo re, mugisa benen de ngo pirang'o, kara docteur kepim do. Ika neno polisi ikino kong' mata mata. Ah, dong' fura keco lume. Eh. Okay, sasa. Eh. Ila mo gudu wa sama. E wanya akecidhi. Akecidhi an. Eh. Okay, nang'o re tic an amio iri dong', kite ma iwok itimo kudo. Nini wec m'uweco, igamo kud i bang'gi can ca, the lembe mukelo gi ca tie ang'o? Timo gin. The lembe pa mugisa. Eh. Giwaco gibino pimo test. Eh. Jubicipim nyamego pare ca. Giwotho giku re ca nya gipim. Okay. Lem marac upe, ci itergi wang' acel i salle, abecidho kendo bongo abebino. Eh. Okay. Eh, kawoni nyathin ne ko nini dwi dok ang'wen. Eh. Wiye ling' ti, nyongo in iwinjo lembe moko re. An lembe ang'eyo nya, eh, nyathin no re, kite ma en ebang' ceth kuro no, ang'eyo ngo nya nyongo lem moko romo bedo maber ba. Fodi wiye ling' ting'i, nungo fodi kibedo, fodi nungo esento ngo ni. Eh, ra wiya moko riek radit ba. Eno moko wiye moko caye ngo eno. Ebino bedo pare kimya. Mako re de bedo. Fodi ami winjo basi. Lem ma winjo. Ari kinya uto piro ci ba. De mtu acira. Bo ineno ba wayo pare min Ukondo gica de. Ineno ma podi ginyir gibitimre wa wa. Saa ma gimondo i ot ma gici gicungo ting'i ni gibino, kin gibino ngo. Moko nang'e kwanyo kiti. Ah, wan wanyamo mwa dhiang' eno. Kene ke dhiang' ne moko uruketho gero ot ber. Kene na kendo to para ba P S ma naka ngo nya bipimo. Eh. Okay, Mister Ugen. We, ilwongo ng'et ngo nya maka. Bo, nyinga julu, nyinga pong' swa, nyinga moko 33 giga yo, 4 mémoire yo. Bo, icopo yero, eyo. Nyamego peri nyinge ng'a? Bo nyamego para ni julwong'o nyinge Rita Benita. Okay, min Ukondo, aneno, ija wayo mire, eyo. Aneno ni nyathi fiche moko ma wamako kaka endi note moko ma wamako, i wi lembe ma wotho i wiye. Eh, nyamego peri wabecidho tero kawoni i pima ba. Eh, in ibike dong'. Ibike dong'. Akedong' kwoko. Ibike dong' kwoko. Kosa ngo. Eyo. Eyo. Okay. Basi, Sashe? Ucidho tin cidho. Gu ca una na m'ero. Ah, wuda manani mereka. Brother. Ka yo ere ka tina ne gi cidhi pon ng'ol ma wakri shok kudu mina di bere kwin dudu pa ma shok yo kuche de. Aci pon ng'ora je kudu besa ngasi. Eyo, cidhi ndai na kusho ki pon ng'ol sangasi ko ni bere mo ko shwa ne ne ngo ba. Eyo, kula do mutu woth pio pio ba. A wutu tienda. Lembe sama wuru bi dwogo binwang'o ori ci pon ng'ol ci do nega. Lar woth. Okay. Doctor, ibe ng'ulo jugamu nadi? Waneno nia lembe ne de wok, wuwoth na piyo piyo. Eni wamiyo tic ni ju ma wabedo kugi kaendi, watimo tije maber. En kere jarimona ku ba timarac ape weco iri lemandha. Kum wan wabedo ker wakwongre akwonga nya wacikra ni timo tic mwa yandha man ke wayero lemandha. Ikwong ni mandha. In lembe tye kumae, indi nia nyamego peri mugisa upe. Docteur, eni ba, cinga na rega nya mugisa moko dok i the tiend jo, moko na dok i the tienda gi ba, ba. Geti ya, tu tu ni nya mugisa dok i the tiend, nya mugisa moko dok. Cinga na rega moko be dok. Tye kumae, i od yath, i od yath keni ju be dhau ngo adhawa. Keni ju dhau ngo adhawa. Lembe tye kumae, indi nia résultat mwa udaro wok nya nyamego peri mugisa pare upe, epe ku mugisa. Doctor, yara nya keni ju dhau ngo ba. Kite ma wasomo kudo, jupuonjo wa ngo nya mugisa dok i the tiend jo kuni bang' jo. Aha. Kan epe nang'u epe, kan etie nang'u etie. Docteur, yero nya keni judhau ngo. Ineno kite ma ng'weny ko in nyalo. Lembe tye kumae nya ya. An ti kudu kidhaw, kudu kidhaw. Ayiyo le ma docteur oyero. Ka dok paco kare bino ma nyong'o ko ite. Tye kumeni ba. Kata kene ka utye ku wec moko ma ucopo weco, uke ucidh uwec kud i salle d'attente kuca. Ngo, ngo, salle d'attente ndo bari ka bedo bedo, wano dhawo mwa dhawo kano. Ucopo ke salle d'attente ndo wano bedo. Ucidhu nyamu i lembe no kuno kiswatu copo dok wang' acel. Ba docteur, waneno ba. Lemarac upe. Ngo, ogo dok pacu ni. Eyo, si dok i the tienda, ma edok i the tienda, ijo. Peter, wuru gin yo ci dok i the tienda, gin ngo ge. Ka ki cako ringo para ca, gin ngo ge ma ya. Undi ya ca le bidong ngo. Mama, anuti. Mama, ko weka ayer iri lembe ayera. Ko ri bidi shi. Ai, bidi cimo dhanu na. Nang nyathin ni, le ma tie ira acel ma nyathin ni cimo dhanu. Nyathin no dine go, nyathin ni cimo kamae. We, weka ayer iri lembe. Mangu, itera ira dila kwe. Mangu. Ora ki dhogi ku nyamira wa. Tera dila gani, yeni kor so mira dila. So mira dila. Aha. Baba. Ora izu mutu ni kende. Abe riemo tu, tu ora vi riemo guom. Ana ke tele bena. Ang'o wigi ne? Nenda mama tiyo. Na, gi ayo gani? Umo ko bugu fanya. Ayero go iri nya. Nyathin ca. Nenda tire ne. Kwa la ke pang pang. Nanga bero ke lema tira. Ayero go iri, nyathin nyara uvuto oro zero ka kai. Eh, ke ling, ke ling, ke ling. Ita tira dila kishi kitimango. Di, ba. Copo bedo ngo, la ndo pima gino re. Ha, ina bo pima wa por dula. Pias ne keni kum nyero ba. Aka. An the ko tiabe wazo para ngo. Ingo go pe ringo mi camu ca zabe wo kamale. De badi na bero dula pe weni. Awa duno do. Nanga niki, ina ibe le bino woka woka de. Ah, eda kita tienda do. Nanga. Njo wa yo. Timba, tina da kupinda. E uke yui guru tu ili tu ni mata da mari. Jalawobi ko ki wa gwe ga tundi paji ba sami wo da mboro. Aha. An de luko mina nai ba. Alu kara jadit. In pudi gwokiri magwei. Jaluo. Ni gwokiri magwei ba, ebe mugisa para. Wek ayer iri baba. Wek ayer iri baba. Nya dok i the tienda kwende, mugisa i the tienda. E kende tiri du sai si dhano kole wo kamalendo. Oh, ke ling. Mutimre. Ineno ba jadit. Ake lwong'i nya jadit asu. Ineno nyeri, ucidh i bule ya. Ecidh i bule ya. Bule ya. Bule ya. Bul ti doga mo kudo. Nya etie ku mugisa. E wonda do. Eno ne bule ya. Nya etie ku mugisa. Dong' ic be dongo ngo ya. Juyeru kara umwonyo le video, cika kyo le neni ya. Jalawobi lemi kune bule i bro. Jalawobi beri bokri ara te jaluru. Ayiyo. Kuna kai pini banga, pini banga ku woro. Ayiyo. Kin kanyo ara bule i, kune bule i ne. Ing'eyo nya ngo, utie waya waya muma yo kuno ne. Iwotho nyathin mwande pud isomo. Ina chifuri wande pud isomo. Ngo jadit, ayiyo. Lembe no zo ayiyo, pe kum kite na za ayiyo ba. En ke lembe para tie acel. Gin ma tinu mi siketa adok ku i pacu mu. Ineno moto e. Ina yoko dhiang'. Adoko. Aka jaluo. Wala yala kedi ba. Wayinyo moro. Nyara mi ka para acel mala miyo acel acel. Ungo ke kuna da. Yang ku nyara mi ka pe tin ger ot ba beri e ni jalawo. Ah, yo sike bike ngiyo. Ini to sike ngiyo. Ali kuna ka bedo. Si nyotho ko wi. Ah, nyotho wi. Ini nyara ini nyotho wi. Ah, wacu mai abeda. Dong' buke dong' konyo eno. Kuna dong' buke konyo na nyo biro gero ma. Ii, watiri. Eno nyo ngo. Eno nyo ngo. Sifre, sifre ti. Ing'eya ba. Ndo foro jalawobi na kora ba. Wiya kuot kuot kuot. Eno ya tira shida kura watine. Nyara kisi kampi ya madi de. Ibe uru bang' cete cidh i kampi ni ng'ama di. Damre nyathine a a kwe para. Ai be fugo ba, e tie yo pagi. Kamera mo ce iriembe, iriembe de ngo. Aha. Kuri no piri ne gere kana kule bule jale nang ode kere piri ka kana so piri mo tho ku nyare ca. Ini yero anyong'a wode beneki ba. Abedo ba. Kuna shiri mano ing'eyo jupila ku nyingwa ro kani ka. Jula ki koro kan i thum, ju mi ki nya jok, jula ku nying romo ngono sore jok ku celo thum. Doctor, icoko dhogwa, okay. Dong' rang'eyo ongo nya peko. Azo ya jalawobi peri ngo cidhi ngo bari doctor lu. Doctor se nuti ma. Bon, aparo nya ka watund i paco keni, an the lembe mukela watie ba munganga. Wabe timo tic dupa dupa. Julwong'a piny i paco keni, ake piny akor lembe moko mutuc ni nyuthre i kind dhanu aryo i ndege. Wabedo wa kuca, jakony para ma julwong'o nyinge Sashi. Sashi utundo, ubino nyutho ira dhanu eni nya gibin i pima pa mugisa. E uwok unwang're, mashini mwa nyutho nya nyako maende nya iye pe. E dong' dhanu eni cako telere ni ai kakeca, e unwang're nya gitundo ku telere migi ne, utuc. Jalawobi wiye mbe, kwongo teli pare ne yor i hôpital. Oh, lembe ca, wan waneno kumae. Kaka nyara maleng' e zo to fudu ng'i wang'a yore. Juyero nyara ringo be kana. Ka nang'u efude, de nang'u nyeri ne dhogu nyutho. Dong' lembe tye kumae ndi. Aneno nya pi tero lembe bor akeya ngo. Saa moko mer dwoko dhano abelu. Ng'eyo piny ma nyinge tye mer no dwoko dhano saa moko abelu. Dhano, dhano eni marri amara. Laso nyako endi de maro jal ile. Jalawobi endi de umaru nyaku ile. Dong' kawono gin m'ubesendo gi zo, podi nindo m'umaka nang'u gigamiri i iye ma mandha candi ca gitundo ngo i iye, e uketho gila gicaku corere nya o gikwong wondiri nya gitie ku mugisa kara nya. An abedo pressé. An abedo pressé. Jalawobi ni pa jalawobi. E dong' an awaco iwu kumae ndi nya lemarac upe. Kende kende gin ma acopo timo, calu we ma gimeri podi gipokiri de ngo, wuketh nyeru bed i beng'wu, jalawobi dok i pacu, dhiang' moko de umiyo no, wuyik nyom migi no, gidong' ginyom ci Mungu bikonyogi, gibiro go nyolo. Jalawobi e, an ya ayiyo bongo. Wek iri. Wek iri. Ese ti par gin m'utimre. An anwang'o nya mer re m'udwoko gi abelu. Kumeni ngo nyako. Jalawobi, kumeni ngo. Abelu mi mere mere. Kumeni ngo. De so gi gi yelo. Iri nena na ico poro gamo nyako no, ketho lam i dho ker, yar no cung i wiye. Ico ke dhako para do. Dong' acopo timo ang'o? Iwinjo eno ba, iwinjo eno ba mirita. Tin jal wubedo ku yelo nyathine kendo. Dong' wan umira be bedo pare mbe ku lembe. Ah, umiru mbe ku lembe. Bo de le moko mbe. Lembe tye kumae, dong' ka lembe no romo coko dhoga i ma kumeno de ber. Docteur yero de, mer mir awobi ma kawoni ne wan gi dong' wang'eyo de ngo ri. Kane wan dong' kawono ni kwayo wane wabe neno kaka. Ah, dong' gidoko abelu kum mer migi eno gi. Dong' ka iyero kumeno le moko pe. Wabiro yiko dong' nyom, mito gidong' ginyom migi dong'. Nya dong' ka gibi basri kuca, ubed basri migi. Wan dong' ayiyo pare, watimo mare. Ubesuru dong', ubesuru giu. Eno dong' judo yiko dong' mariage de la civil bang'wu kuca dong'. Okay.